Buenas yan håfa adai ta'lo, si Ken Concepcion. Maila' ya ta nu empåtte didide' este kombetsasion, no, ni manmasasangan put este i depression yan bula siha na artikulu, magåhet hu diskuti gi manmåpos siha na tiempo, lao på'go, tungo' på'go atan ya guaha na biahi na estotba yu' i para ta taitai i news ya bula nu gi politika na bånda, bula butlon, no, para i administrasion, bula butlon para i gobetnamento in general, bula butlon para i siha i senadot ni manmachocho'cho' gi guatu, tåya' bidan-ñiha, bula butlon para i direktot, bula siha complain, håfa na ti machocho'gue che'cho'-ñiha, ya håfa ti machocho'gue este. Ya guaha na biahi na manman yu' ni anggen para u fåtto i tiempo ni ti siña ta angokko i gobetnamento-ta, para ta sigi un maolek na lina'la'-ta, taiguihi minalago'-ta, pues ayu na debi buente di ta sen hasso håfa na taiguini. Ya guaha ineppe-ña, no, håfa na taiguini. Sa' håyi na taotao un bota, annai måtto i tiempo para un bota, para u hålom guiya, para u hinilu'i i lina'la'-ta mo'na. Maseha desde i senadot, desde i direktot i ahensia siha, para maseha håfa na departamenton i gobetnamenton Guåhan. Guåhu, guåhu bai hu sångan na håyi nu ya-hu, taimanu bidadå-ña para mo'na, para u gobetna i lugåt, para u gobetnu i lugåt. Pat håfa para u cho'gue, håfa ta maimamanhånao mo'na, maila' fine'na ya ta hasso este i administrasion ni gaige guini på'go. Put ehemplo, kuånto na gobetnamento, o kuånto na gobetnu, si the Honorable, kumekuentos yu' put si Honorable Lourdes Leon Guerrero, no? Ya nu, lao kuånto na gobetnu åntes di este, åntes di guiya, ni ha padesi este na klåsen disgrasia, i pandemic? Ya nu bula na taotao ilek-ña, låni, håfa no na taiguenao, ti taiguenao, no, dipotsi macho'gue-ña, bula siha resistance. Rightfully so, sa' ti unu na taotao ya un kantidå hit ni ta angokko este na klåsen taotao siha. Lao kuånto na taotao, kuånto na gobetnu gi manmåpos siha na tiempo manhålom gi taiguini na klåsen situasion? Tåya' tumungo' håfa para u macho'gue. Hånao ya un taitai historia put i gobetnu siha yan manmå'gas siha gi Estados Unidos. Håfa mohon, este på'go gaige i ramifications ni siha, yan siha manmumumu gi guatu, ya tåya' nu uttimo-ña na para mås divisive. We are in a divisive state. Para ta kontra malago'-ta i gobetnamento. Lao håfa nai mohon humuyong-ña komu ta kontra i gobetnamento? Håfa kumeke'ilek-ña i constitution, no? Yan America being the greatest country in the world, and you have all this freedom. Hunggan, gai måtto i tiempo siempre na siña ta butleha didide', ta criticize didide'. Ta sångan håfa bidan-mimiyu, hamyo politika. Hamyo tumutuge' i lepblo ni taimanu bai in fanlå'la' mo'na i kareran-måmi yan i familiå-ku. Ya håfa na taiguini bidan-mimiyu? Ayugue' na ta sen hasso i otro biahi ya måtto ayu na tiempo ni håyi para ta na'hålom i para u fanmatå'chong na manmå'gas. Lao maila' ya ta bira tåtte gi maga'håga Lou Leon Guerrero. Ayugue', no, atan ni håfa bidadå-ña. Bula na taotao ilek-ña, låni, no, no, ti bai bota gui' esta. Sa' håfa na ti para un bota? Sa' humålom ya gobetnu annai gaige este pandemic. Håfa bidadå-ña? Ayugue' na debi di ta atan. Ai, ti ilelek-hu na para un hånao ya para un bota si Lourdes. Ayugue' ilelek-hu, sen atan. Håfa mohon i otro na gobetnu para u cho'gue komu måtto este na situasion? Kao guaha nu playbook, kao guaha playlist gi papa' lamasa-ña ni para u na'an, no, sa' måtto este pandemic, I know exactly what to do? Håfa para u cho'gue nai? Håyi tumungo' ayu åntes di u fåtto este na tiempo? I uttimo-ña nai, sa' debi di ta fandanña' todu ya ta fana'ayuda. Ya komu ti måtto ayu na ayudu gi i ma'gås-ta siha, ya hita para ta ayuda i ma'gås-ta, and vice versa. Siempre nai na en na'fakpo' este na klåsen cho'cho' siha, na klåsen butlon, na klåsen båba siha, na manguekuentos siha na taotao guihi. Mångge espiritu ni Chamorro ni debi di ta fandanña' ya ta fanafa'maolek? Mångge ayu? Todu i tiempo desde pakyo, desde linao, desde disgrasia. Todu i tiempo mandadanña' para ta na'homlo', para ta asisti i otro. Håfa na ti para taiguihi på'go? Håfa mohon ya otro na gobetnu? Kao ha tungo' håfa mohon para u cho'gue insigidas? Håyi na para u atan, håyi para u atan? Taimanu para u mafa'nå'gue para u cho'gue este Estados Unidos? With all due respect, guaha na biahi na ni siha ti ma tungo' håfa para u macho'gue. Pues håfa nai? Where are we? Ayugue' na siempre siña anggen måtto i tiempo ni hamyo para un disidi håyi dipotsi para u gaige guihi. Hånao påpa' ya un fanbota, magåhet. Atan håyi para un na'fatå'chong påpa'. Atan håyi para un na'fatå'chong gi lehislatura. Atan put håyi malago'-mu para dipotsi i para u tunas mo'na, ya para u fina'maolek todu i taotao-ta gi un biahi. Imposible, no? Ni ngai'an na para u fa'maolek, ni ngai'an na na'satisfecho todu i taotao gi un biahi. Not all the people. Håfa sa' si Abraham Lincoln, you could please some of the people some of the time, but you cannot please some people all of the time, no? Or words to that effect. That holds true gi i tiempo-ta på'go. Sigi ha' matulaika i tano', yan just matulaika i tano', sigi ha' mumalingu i kuttura yan i espiritun inafa'maolek. Lao håfa nai na taiguini este? Mångge ayu? Manmaleffa hit esta ni taimanu dipotsi para ta fanlå'la' mo'na gi minaolek na bånda. Siña guaha siha bidadå-ña i gobetnu ni ti hu agradesi. Guaha bidadå-ña siha ni ilek-ku låni, oye, buente ti lao didide' maolek enao. Lao komu un atan i situasion ni månu na gaige, håfa nai mohon siña otro para u cho'gue? Para atan, para månu guatu, para taimanu para ta na'tunas mo'na todu i lina'la'-ta, sa' para ta na'asisti todu i taotao-ta. Adahi sa' guaha na biahi na i maolek nina'sen attok ni i ti maolek. Yan vice versa, guaha na biahi na i ti minaolek nina'attok ni i sen maolek. Pues ayu ha' bai sångan.